Халқ на, халқ на. Фамт ё на? Маш, лак маш. Нур азият на кинен. На, кинет, маш азият на кинет, маш қарор, маш қарор, маш. Лак кинет бечо, лак кинет маш. На лак. Нур қарор, нур маш на лак, чиз кинам. Чиз кинам.